Hey, vondoag woa ekj junt wiesen, waut eena moakt, wan et met de Knoop jeit om Jelt. Aules, waut ons fält, es Wota, Lentils, Solt un Päpa. Woo ekj schaufen doo, ekj hab hia Lentils, soo wan dee een bät besied sent, dan näm ekj mie bloos eene Doos voll no Hus un daut drieecht mie een Stoot. Ekj well bloos sajen, daut ekj sie nich een Chef, dit schmakjt nich wundaboa, oba wan ekj well scheen schmakjen äten, dan funk ekj miene Mame. Fa eene Persoon näm ekj een 3/4 Kuffel Lentils, wausch daut een bät auf, schedd daut en Gruppen enn, un dan doo bloos dobbelt soo väl Wota aus waut du Lentils deist. Lot daut koaken fa 20 Minuten. Wan daut Wota aul aufjekoakt es, dan kjenn wie daut Jeschmak bie brinjen. Ekj doo jeweenlich Solt un Päpa. Un dan fält, dan denkj ekj noch eent un aundret Jeschmak bie brinjen. Oba ekj hab werkjlich kjeene Idee, waut daut moakt. Ekj doo daut emma onjefäa. Un noch mol jlikjt mie daut, noch mol nich. Dan doo ekj noch eemol Wota nenn, soo daut daut mea jeit. Un dan Dakjsel doaropp. Un koak daut noch eemol sacht fa 20 Minuten onjefäa, waut et scheen reed es. Un daut es aules. See, daut jlikjt mie never wada aun, soo daut es emma een bät een Surprise, wan ekj aunfang to äten. Ekj weet never, waut et woat schmakjen. Daut es waut ekj funk. Ekj well een bät Ketchup bie. Jo. That's perfect. Oh man. Lentils es eent von de jesuntste Äten, waut et jeft opp de Welt. Dee haben een doll Protein, dee sent huach en Vitaminas un Fiber. Daut es billich un leicht jemoakt. Fa een Bachelor aus mie, daut es aules, waut mie fält em Läwen. Dankscheen fa kjikjen. Daut es goot.